दुर्लभलाल सिंहया उपन्यास वें पाजुया स्वंगू ब्व तक ब्वने धुन। आः थौं वया उपन्यासया प्यंगूगु ब्व ब्वनेत्यना। ब्व 4 अर्थात् 4। कमलप्रिया व वया पासा विश्वविद्यालयं लिहां वइच्वन। कमलप्रियाया पलाः छगू हे तालय् न्ह्यानाच्वन। अथे हे वइगु बिचाः नं। कमलप्रियाया बिचाः थः पाजुपाखे न्ह्यानाच्वन। छु यानाच्वन, गथे यानाच्वन थें, म्हं फु ला मफु ला, नल ला मनल ला, च्या छगू दय्काः मत्वनीम्हय्सिनं मेगु छु दय्काः नइ। न्ह्याःसा नः वन, म्हाःसा नः मवं मखा यानाच्वन जुइ। नये ल्वःमंकाः च्वनीम्हय्सिगु पाः हे छु दु। उज्वःम्ह धकाः सीक सीकं लिहां मवनीम्ह जि गज्वःम्ह जुइ। छुकिया अभिमान, छुकिया तं थ्व। बिचाः यायां वइ पाजुया ख्वाः झसझस लुमना वल। वइ मन हथाय् चाल। पाजुथाय् छकलं ब्वाँय् वने मास्ति वल। अथे छगू हे सुरय् लानाच्वंबलय् मोटरसाइकल छगः बेतोरं ब्वाके हल। पासाम्हय्सिनं ल्हाः ज्वनाः साला मकाःसा क्यलीगु ला छु थें। पासाम्हय्सिनं थथे सालेवं कमलप्रिया झसंक वन। वइगु पहः स्वयाः पासाम्ह अजू चाल। छु ताल याः व? झन्डै ला क्यलेत्यंगु का। अपाय्सकं छु चिन्ता जुल छन्त? कमलप्रियाया ख्वाः छकः ह्याउँल। छुकिया चिन्ता जितः? पासाम्हं न्ह्यसः तल। छुं मखुसा गथे ले छगू हे सुरय् लाःगु? वइगु खँ न्यनाः कमलप्रिया भचा झर्के जुल। छुं मखु रे, ह्यां स्वलाय् हालाच्वंगु। पासाम्हं व तंम्वय्कल धकाः खँ हीकल। अँ, छिमि वें पाजुया छु हालचाल दु? पाजुया खँ न्ह्यथनेवं कमलप्रिया हाकनं छकः झसंक वन। अले पाजुयात वें धाःबलय् वया तं नं पिहां वल। मेपिन्सं धाल म्वाःल, छं नं जिमि पाजुयात वें धायेगु ला? कमलप्रिया हीमी चाल। छं ला बांलाक हे म्हस्यू जिमि पाजुयात। आः तक जिमि पाजुं छु मखुगु खँ ल्हाःगु दु वें धायेत? कर्पिन्सं तछ्याये मफुगु वय्कलं तछ्यानादिल मग्यासे। उलि हे हुनिं वय्कःयात वें धायेगु ला? अर्थ न बर्थ खँ ल्हानाच्वनीपिं थन सद्य व सम्मानित जुयाच्वन। खःगु खँ ल्हानाः सकसित ल्वंकेत स्वइपिन्त थन वें धकाः धाइगु जुयाच्वन, मखु ला? अथे खःसा जिमि पाजु नं वें हे जुल का म्वाःल। कमलप्रिया तंम्वय्कूगु खनाः पासाम्ह अजू चाल। अथे तंम्वय्के माःला भाइ? सकसिनं अथे धाइगुलिं जिगु म्हुतु नं च्वाक्क वल। छु याये, माफ या भाइ। लँय् ववं पासाम्हं क्षमा फ्वनाच्वंबलय् थःत सुनानं सःतूगु तायाः कमलप्रियां लिफः स्वत। वं थःपाखे ब्वाँय् वइच्वंम्ह पुन्तेचित खन। पुन्तेचित खनेवं वयात भचा ग्यासे वल, मखुगु खँ न्यनेमाली ला धइथें। पुन्तेचा कमलप्रियाया पाजु च्वनाच्वंथाय् लिक्क च्वंम्ह खः। छकः निकः पाजुयाथाय् आखः नं ब्वं वइम्ह। पुन्तेचा सत्तिक वयेवं कमलप्रियां न्यन, छाय् पुन्ते, पाजुया म्ह हे फु मखा? पुन्तेचां लिसः बिल, तुयु दाइ गनं म्ह फु धकाः? म्हिगः छिकपिनि पाजुयात ज्वनाः यंकूगु कमल ततां ला स्यूगु खइ मखुनि धकाः नापलाःगुलिं सःतागु। व खँ न्यनाः कमलप्रिया थारा न्हुल। व हसंफसं वन। अले हथाय् चायाः न्यन, आः गन ले, थानाय् ला कि छेँय्? आः ला छेँय् दी थें, न्हाचः सुथय् तिनि त्वःता हःगु हं, पुन्तें लिसः बिल। कमलप्रियाया पासाया सुंक च्वने मफयाः न्यँ हे न्यन, छाय् ज्वनाः यंकूगु ले? पुन्तें न्यनागु खँ कन। म्हिगः होटलय् कचकच जुयाः ज्वनाः यंकूगु हं, तुयु दाइनं लाखे मेवा नं मसाः, सेवा नं बांमलाः, ध्यबा नं उलिमछि अप्वः जुल, जथाभावी ध्यबा पुले मखु धाल हं। अले पसल्यां मांत सःताः ज्वंकाः छ्वयाबिल हं। कमल तता नापलाःगुलिं उलि धायेत सःतागु, जि वने नि का। उलि बुखँ कनाः पुन्ते थःगु लँ लिनाः वन। कमलप्रिया ननि हे मवासे थःगु पलाः भाताभातां पाजुया छेँपाखे न्ह्याकल। पासाम्ह आतां च्वनाः ब्वाँय् ब्वाँय् वनाच्वंम्ह कमलप्रियायात खनेदतले स्वयाच्वन। क्वथाय् च्वनाः तुयुकाजिं च्वसा न्ह्याकाच्वन। वइ ख्वालय् चिन्ता मरु, दुःख मरु। सख्खे छगू धुनय् बिचाः न्ह्यानाच्वंगुलिं वइ ख्वाः गम्भीर। क्वथाया खापा सः वःगुलिं वइ ध्यान चिचाः दन। वं लुखापाखे स्वल। लुखा हाचां गयाः वयाच्वंम्ह कमलप्रियायात खन। वा, दुहां वा। दुहां वयेकथं फय् मतुसे कमलप्रियां तंम्वः पहलं धाल, सुखं तइ मखुत पाजुं जितः। न्ह्याबलें म्हय् म्हन्यं धन्दा, गुबलें आनन्द मरु। गुलि जक हाय्के मास्ति वःगु जुइ। वइगु माजु पहः खनाः पाजुम्ह न्हिल। अले न्ह्यूगु ख्वाः छकलं खिउँल। छाय्, छु जुल? छु जुइ धकाः, जिमि पासापिं सकसिनं छितः वें धाये धुंकल। गुलिसिगु जक म्हुतुप्वाः तिकाच्वनेगु? जि ला काय् जुइ धुंकल। कमलप्रियां ताःहाकःगु सासः ल्हात। इमिसं अथे धाल धकाः छ तं चाये माःगु मरु। छाय्धाःसा सकसियां स्वयेगु मिखा व हे मखु। थुइकेगु न्ह्यपु सकसियां छगः जक मखु, पाजुम्हं धाल। अथे नागःतुगः याइगु जितः साप मयः, भिन्चाम्हं तं कुर्कल। खँ ल्हायेथाय् मन्त कि नागःतुगः याइ, अथे हे ईर्ष्या जुल कि नागःतुगः याइ। उज्वःगु छन्त मयः, व ला जिं स्यू। छन्त मयःगु, जितः मयःगु थ्व समाजय् यक्व दु। बांमलाःगु बानी कर्पिन्सं मयय्केगु कथं विद्रोह याये सय्केमाः। मखुसा मयःगु नाप सुलह याये सय्केमाः। बांमलाःगु संस्कार दइच्वंतले समाजय् उन्नति जुइ मखु। समाजय् उन्नति मजुइकं झीगु उन्नति जुइ फइ मखु। उकिं बांमलाःगु संस्कार वांछ्वयेगु झीगु कुतः न्ह्यानाच्वनेमाः। पाजुम्हय्सिगु खँ न्यनाः भिन्चाम्हं न्ह्यसः तल। झीसं समाजय् बांमलाःगु चलन धायेबलय् पाजुं छु छु चलनयात कयादिया लय्? पाजुम्हं लिसः बिल। थौंयात समाजय् निता खँया बारे धाये। छता बूसां सीसां याइगु भ्वय्, अले इहिपाः भ्वय्। वं खँ स्वाना यंकल। मचा बुल, लय्ताल, भ्वय् न्यायेकल, मन्त, उकिसं भ्वय् न्यायेकल छाय्? लसतां वा शोक जुयाः? बुइगु व सीगु भ्वय् परस्पर विरोधी खः। जि बुल, भ्वय् न्यायेकल छाय्? सके, जिं सकसितं लय्ताय्के फयेमा, नके फयेमा, कीर्ति तये फयेमा धकाः धाःगु जुइ। अथे खःसा जि सीबलय् भ्वय् छाय्? दान छाय्? आत्मा शान्तिया लागि वा जिगु पाप मेपिन्त वनेमा धकाः? के आत्मा शान्ति? आत्मा शान्ति ला दनिपिन्सं जिगु गुण कयाः जिगु दुर्गुण वांछ्वःसा, अले जिगु सदिच्छा पूवंका ब्यूसा जक दइ। जिं हिचःति हाय्काः कमय् यानातइगु ध्यबा उत्पादन मजुइगु ज्याखँय् फुकाः जितः शान्ति दइ ला? जि बूबलय् गथे लय्तायाः भ्वय् न्यायेकल, अथे हे सी धुंकाः नं लसता भ्वय् नयेगु वा न्यायेकेगु खःसा जितः छुं धाये माःगु मरु। म्वाःल जिके धन मरु धाये। त्याये कयाः जिगु श्राद्ध याइबलय् जिगु आत्माय् शान्ति दइ ला? कर्पिन्त दुःख बियाः जितः अवश्य शान्ति दइ मखु। त्वलय् जुयाः न्यनाच्वंम्ह भिन्चाम्हय्सिगु न्ह्यपु चाःहिल। अथे हे सीम्हय्सिया नामय् श्राद्ध याये मखना वा याये मदयाः श्राद्ध याइम्हय्सिया आत्माय् अशान्ति जुल धाःसा सी धुंकूम्हय्सित शान्ति दइ ला? पाजुम्हं व न्ह्यसःयात छकः बांलाक लन। अले वं मुसुमुसु न्हिउ छ्यं ल्हुकुल्हुकु संकल। समाजय् भय् नं वइगु अशान्ति आत्मायात गुबलें थी फइ मखु। सुझबुझ मतसे समाजय् हाहालय् जक वनीगु व थःगु कमजोरी खः। अथे वंतले कमजोरीया लागा चकनी। कमजोरी चकंलिसे शक्ति कय्कुनावनी, अले उकिं अशान्ति पिकाइ। भवितव्यं जुइगु छगू, कर्म यानाः जुइगु छगू। पाजुम्हं धयायंकल। जुइगु वस्तु जुइ हे जुइ, पनाः पने फइ मखु, श्राद्ध याःसां जुइ, मयाःसां जुइ। कर्म यानाः जुइगु दोषयात लिपा पश्चाताप मयाय्क याये न्ह्यः हे बिचाः यानाः याये फय्केमाः। उकिं श्राद्ध पुण्य मखु, पाप खः। उलि धयाः पाजुम्ह दित। अले लिक्कसं च्वंगु इहिपाःया ब्वनापौ कयातल। का, आः थ्व इहिपाःया भ्वय्या विषय काये। थ्व इहिपाःया भ्वजं यक्वसित स्यंकूगु खना जिं। हाकमाचिगु हे खँ काये। हाकमाचां थः काय् व म्ह्याय्या इहिपाः यानाबिसांनिसें आःतक छ्यं ल्हुने फुगु मखुनि। काय् म्ह्याय्या इहिपाःबलय् हाकमाया इज्जत सुनां स्वइ? खुब धुमधाम नक्सां भ्वय् नकल। आः स्व, काय् म्ह्याय्या मचाखाचा ह्वासा ह्वासां थाहां वयाः नं हाकमा थाहां वये मफयाच्वन। ज्याकःया त्यासा, थःथिति पासाभाइपिनिगु त्यासा आःतक नं पुले फुगु मखुनि। सौ जक पुपुं हाकमां नं थःगु जीवनय् निभाः बिका छ्वयेमाली। मखुसा वं असामाजिक लँपु ज्वनेमाली धाधां तुयुकाजी मचायेक हाला हल। नइपिन्त छछाः, तर याइम्हय्सिया जिन्दगी हे कमाइ। थ्व गुज्याःगु समाज? थ्व गुज्याःगु इज्जत? मचायेक पाजुम्ह हाःगु खनाः भचा अजू चाःसां कमलप्रियं खँ छुत। तर समाज ला न्ह्यानाच्वन, दीगु मदु थें। भिन्चाम्हय्सिगु खँ न्यनाः पाजुम्हय्सिया हू वल। गनं न्ह्यानाच्वंगु दु समाज? समाज न्ह्याःगु मखु, समाजय् विकृति वइच्वंगु खः। समाज ला वया खः, छुं पाःगु मरु। रीतिथिति वया खः, छुं सुग्रे जूगु मरु। सामाजिक रीतिथिति धइगु सामाजिक प्राणीतय्गु मानसिक व बौद्धिक सन्तुष्टि लागि जुइमाः, अथे छुं जूगु मरु। अले गथे समाज न्ह्यानाच्वंगु दु धाये? समाज उबलय् बांलाक न्ह्याइ, गुबलय् झीसं थःगु आर्थिक, सामाजिक व्यवहार बांलाकी, गुबलय् झीसं थःगु आर्थिक, सामाजिक, राजनैतिक व धार्मिक जीवन झीगु बौद्धिक, मानसिक व शारीरिक विकासया निम्ति छ्यली। अबलय् समाज वास्तविक रूपय् न्ह्याइ। उकिया लागि सुइँगु त्याग व तपस्या माः, छाय्धाःसा झीगु समाजं इकथं बिचाः याये मसःनि, इकथं थःत हिले मसःनि, इकथं म्वाये मसःनि। उलि धयाः व दित, तर कमलप्रिय मद्यू। तर त्याग व तपस्या नं कदर याये सय्केमाः, नत्रसा प्रतिभा म्वाये फइ मखु। तुयुकाजी गम्भीर जुल। मान मर्यादाया इच्छा याइम्ह प्रतिभा तातक म्वाये फइ मखु। प्रतिभा आत्मिक प्रेरणा खः। थज्याःगु प्रतिभा गुगु परिस्थितिइ नं विचलित जुइ मखु। वइगु खँ छु दित, कुने सुनानं सःताहःगु ताये दत। सः तायेवं तुयुकाजीं सः बियाछ्वत। थाहां वा। सःतूम्ह झलक जुयाच्वन।